Firdesa, q'amusi da, si firdesa. Nau, kaise da nau, q'amu, ha. Nē, nau, kerkheb tsēs ai si dun turo ma, continue mut, î da turo ma, kausa sida nî nau ai, edo, kaise da kila kuidu. Nē turo bara ngai. Nē ais ma bra nu kuesti. Nē na ba nē bra kuwa ai, nē ta bra nu kuesti. Nē diam sida nora basa, ko baba. Ai, ǀgore da ge doh. Ti auna di tina da ge doh, kaise ǀgore. Firdesa, ti net, na de, su sa kimon ba de da doh. Tita tin ge ǀgore an ngai ba ma. Tai di ngai ge ngai, nē tsēs go sa, kara di o. Kuendi, unti man ngai, kara di o di. O tsēs go si ngai ba da ge. Anha, ngai dia, kara kuendi, stem ka da ge ǀgore. Tita ge doh ra. Firde ai ti doh, q'amusi da ge te tsēs. Î da inge ti, q'amu a ge de. Nē kai kausi sa da ge, î da turo si ma. Si, o a kai bus nî ase kai ge kai si o a ka. Andi da dus ma da ge. O a ra ka da ge. Q'amu a kerkheb te te, q'amu a sa. No te te kanam sa si ma. Nai diu kai kanam sa puke. Mari tsîn kai man mû goro. Kaba kerkheb te te kumani. Î da sin an kumasi maskerde nuya se kerkheb ǃnâ. O da stem gat madin masker sa nuya ge se kaba tina sin.